So lama nyanda beking kopi susu. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Ini kita da se menyala kompor karna kita ada mo se panas aer. Mo kase mandidi aer di kita pe teko ini karna kita ada mo beking kopi susu sama deng kita da bilang tadi. So lama kendoon nyanda minum kopi susu sama deng kita mo beking ini. Jadi ya sekali-sekali beking kopi susu dulu. Mari jo ini kita mo ambe dulu depe susu UHT. Jadi kita mo beking kopi pake susu UHT bagini. Kase baku rapat jo dulu depe susu, gula, deng kopi di dekat gelas yang kita mo beking akang kopi susu ini, supaya so lebe gampang katu mo beking, iyo to. Nah, personil so lengkap. Pertama-tama kita taru jo dulu dia pe kopi, nyanda usah banya-banya, kita mo taru cuma stenga leper, karna biasanya memang cuma stenga leper kita ja pake. Ini paitua pe kopi yang seperti biasa, kopi Kotamobagu, mantap skali. Kopi so maso di dalam gelas, next kita mo taru gula, satu leper jo, nda usah banya-banya. Mar akhirnya da tamba-tamba jo katu, jadi sekitar satu stenga leper, supaya nyanda talalu tawar dang. Karna kita lei da suka mo minum kopi susu yang sadiki bamanis dang, iyo to. Napa ini kita pe teko so bababunyi, tandanya aer so mandidi, kita pe anak paling tua kase mati dulu depe kompor, kong langsung jo ini kita se bali jo kote dulu ini gula dengan kopi, supaya nyanda talalu beking sempit, iyo to, karna ngoni lia, aduh, so pe rame skali ini. Next, kita ambe jo depe aer panas, alias kita ambe depe teko, kong langsung kita mo taru di dalam gelas, kita kase stenga jo rupa bagini, karna kita mo kase full dengan susu. Kita lebe suka dia pe campuran stenga-stenga dang. Malahan kadang-kadang lebe banya depe susu daripada depe kopi, karna ya kita cuma sekedar-sekedar jo suka minum kopi. Depe inti kwa lebe suka minum kopi susu deng cenderung lebe suka minum susu dang. Kong oke deh, ini susu so klar se campur di kopi, tinggal kita mo goyang-goyang. Kita tutu jo dulu ini kotak susu. Kita goyang supaya depe susu tacampur deng depe kopi, deng depe gula. Kita rasa dulu. So mantul skali pokoknya ini. Tinggal mo cari depe par. Kase bale dulu ka sana ini teko deng susu pa depe tampa. Teko taru di konfor tentunya, deng ni susu se bale ulang di kulkas supaya dia nyanda terlanjur, apa ya, amis dang. Karna susu kotak bagitu kalo so buka, so wajib taru di kulkas. Kalo nda, nanti dia so mo hamis alias so mo basi. Kopi susu so siap skali, oto jo torang mo pi cari par dulu ini di meja makang. Sementara kita mo taru ini kopi susu, kita dapa keker ini pa security so mo pulang. Jadi laju-laju jo kita pi dusu pa dia karna kita ada mo kase sesuatu pa dia itu. So dari tadi kita da tunggu-tunggu tu pa security, mar kita da tengo-tengo dia ada babasu sapu di rumah ujung. Jadi sambil kita babiking kopi susu, kita da keker-keker pa dia jang dia so mo terlanjur pulang. Nah, kong napa kita so di meja, di muka pa kita so ada roti, kita mo biking roti dulu, tre. Kase par dengan kopi susu, mantap skali. Sore-sore makang roti pake Ovomaltine par deng kopi susu. Huhui, memang kwa kang. BTW, anyway, busway, jadi tu pa security pa torang ada dua, dorang ja baku ganti jaga sore-sore dengan pagi-pagi. Kong tu pa security yang siang, dari pagi sampe sore, shift siang dang, so mo pulang katu no dia tadi, nanti mo baku ganti deng depe security laeng. Napa tre, kita so jo bamakang roti ini sambil mo baminum kopi, mantul skali pokoknya sore-sore bagini kong minum kopi susu model bagini. Inilah salah satu kita pe me time sebagai mama-mama, waktu berkualitas dang sebagai mama-mama, iyo to, boleh mo menikmati kopi bagini. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!